الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Inshallah, o ga sigi no kumbe, o a kuten continuer. O babu beri, babu salati safari, terenden sallen babu. Donc, yani, wara ko inanti la sababun wa sharaita wa mahallu. Bo sababu be ga wayi, kena na ni terende ke a gillengo tan sege ro ho kilo baka. Donc, kena sababu nga. Wa na ni xana shartunu benu wayi, kena shartunu na ati. A na ni awa an terende ke dige mbane yawo o konte ke baka. Donc, shartin pillandi a na ni an pankentengo nanti haqqe ke, haqqe konte ke nanti an ken su ko mante ɲana. Gina da an siga siga de ŋa na ro ɲana, donc lo kine ou bien ro ɲana da kine. Kenta sallen do. Bon, shartin sikandi o ra ko nanti, shuru'u fi. An ga na salle ke de honni, a na ɲa da terenden commencer. Nan to kan kara nga munda nan terenden de so nga nga, mais ama ro terenden hina. Inta sallen de honni hina. Fo ke a na ɲa da terenden ya commencer. Donc, to, sharti na katandi, o ti a na ni terana, an biti Alla kutana yi, ti an terende ke. Donc, a na ni terende ke o gemme sariyandi. Sere be terende nga ni awa Alla kute ɲi. Donc, ken tere noxondi. Nta salli de woni, sabu salli de woni, ne hoyani, sariya nga ra ɲa. Bo, yani, wala rukhsata li asin. Sariya nta ne hoyani, Alla kutana ra. Namu. Bo, ken nga ra buguno nga. Bo, sallin tambo nga nan kita, terende noxondi. Walma sallin tambo ndan kita, taxe noxondi. Bo, an ga munda na ken sallin tambo tuga, nan toxo terende noxondi. Wala sallin tambo ndan kita, terende noxondi. Terenden sallin tambo, an ga munda na tuga, an taxunte. Donc, a worini ke ɲa koni. A ro keta terana, sere be o tere kille noxondi, a o salli de hoye noxondi. Ken nanti o sallin do sere be o sallin timani. Walma, awa salli de hana ɲani almami nga. Taxana nanti o sallin do kenga. Donc, a worini sehe kuwa kama, a worini sehe kuɲa kama keri. Namu. Ati le, yani, wa yaqsuru faitata safari. Salla nango de hunde ɲana faitata safari, terenden salli fatundenga. Salli be tambo nga ran kita, nan toxo terende noxondi. A ga na ken salle tambo ndugana, awa xa hana de wundina. Sawa'un qadaha fi safari aw fil hadari. A sumbana qadaha, a ra tambo ke tuga fi safari na toxo terende noxondi o, aw fil hadari, walma a ra tambo nduga na toxo taxe noxondi awo. Ken su ko mante ɲa mbana. Donc, o ti sallen tambo nga nan kita nan toxo terende noxondi. Tambo kite ŋureni, salaha na nga na yi, walma laxasara nga na yi. Kun su, kun ŋaxatin su ko mante ŋo bagati kiyen xenne. Donc, salle yo tambo ndangi kita, nan toxo terende noxondi. Bo an kiɲe halle an kara, an ga munda na tambo ke tuga. Salaha na ɲani, ou bien laxasara ŋa ɲani, an ga kiɲene, kiyen xenu na ɲa ma kiɲe. Kiyen xenu na ɲa ma kiɲe. Ke ɲa wa ko ini nanti salaha nan tambo ndan kita, terenden di, laxasara nan tambo ndan kita. Bo kita gina da yen ga ma salaha nan salli, ama laxasara nan salli. An kiɲe kandi, a ra ɲi kiyen kute ŋono. An ɲi garo salaha na ke salli, laxasara nan salli. Nonga, har da kiyen ga na re xenu na ɲa, nge ma wu salli xari. Donc, ku tambo ndan kita taxe noxo ɲari, ko timina. Ke ɲa ga na re xenu, na ɲa ma kiɲe. Bo, an xa ma salaha nan salli, ama laxasara nan salli. O be tambo ga ran kita terende noxondi. Yo salli na ɲa rakanu hille hille. Har gina nda tambo nugo, an ga na irini tuwa, a ga na ɲa an taxundina. A ga na ɲa ŋo kandi, an ŋi tuwana na ɲa rakanu hille hille. Masalan, daro an ɲi terende wori. Donc, an mungo salaha na nga, an mungo laxasara nga. Bon, an kiɲe halle kandi, an sage halle, an pakare ɲa xeri. An ɲi salli na rakanu hille hille. Namu. Kama yutimmu al-hadariyata. Komi a go taxen sallen timmandini moxo be ri. Allati taxen salle be. Tarattabat, ken tanbo nga sabati, fi zimmatihi, a xannen di. Zimmatu ɲa ni tanbo be go xannen di. Allati, taxen salle be, tarattabat, ken tanbo nga sabati, fi zimmatihi, a xannen di, fil hadari. Awa, a ra tuga taxen di wo, wa safari, walma a ra tuga terende noxon di wo, ken su an bana. Donc, sallin tanbonu yogonu wa ŋa, gilli an ga ma giri. Bon, an ga na mundana kun sallin tanbonu tuga, a ra ɲa ŋo terende ni. Kun sallin tanbonu, o tugene, o timena re. Nanti, an terende na, o sallin de honni la. Sallin tanbonu benu ga na an kita an taxunte. An ga na mundana kun tuga terende noxon di, a ni timanna. Donc, comme noxu yogo wono, fofo no ra xelu kundo menaga. Sariyandi, i ga ra ko noxu su ti tanbo. Tanbo ŋoreyani, waxati be ga koni, salle ke waxati nda, ke su ko mante nga na bugani, o xili ti tanbo. Mais ginna nda i ken, kun waxatinu ga ma bugu hina, an ta xili tanbo de, a woni ro ɲana, a ro xillanda, a ritini heure tari ŋa, sunu an ta xili tanbo. O danga i sala nan do laxasara, kun waxatin su i me ŋora xore ti kiyen xenne ŋa. O tangi kiyen ŋa ma keno, sala na ma ɲa tanbo hina, laxasara ma ɲa tanbo hina. Huturo, a ro sawo, kun waxati ɲime ŋora xore ti fajiri n bakke ŋa. Tanke fajiri ɲa nga ma bugu, huturo ma ɲa tanbo hina, awa sawo ma ɲa tanbo hina. Bo soxoba, ke ɲime ŋora xore ti kiyen bakke ŋa. Soxoba, tanke kiyen ɲa nga ma bugu, soxoba ma ɲa tanbo hina. Donc, fo ki ke noxu nan fami moxo siri. Namu. Bo ke da, wa yaqta'u al-qasra niyatu iqamati arba'ati ayyamin sihahin. Bo sabunu benu ga wa toxo, a ɲi kamana sallende hundi. Awa, a ɲi sallide, a ŋo sallide hoye noxondi. Mais kan sababunu wa toxo an sallide hoye gera ko walle, na ɲa salli timante ŋa. Masalan, an ni tuwa ni mutuwa, an di ga Bamako. Wa an ga ra kiɲe Bamako, toujours, nan toxo Bamako, an nan xawa sallende honni. Mais sababu danta no wono, sababu no siki kata naxatoyi. Kun ga na ino, madama an ga wo Bamako, an ta xa sallende honni xari. Kun sababu no yogoni, bito naxati taxe. Awa, an ki halle noxu. An da décision wutu nanti, an ŋo bito naxati ɲanano. Wala an ŋo wucce ɲanano, hiyo ga n pun bito naxati. Donc, an ŋo sallide hoye laxe wala an ŋo sallen timani. Keni tuwanke ɲa, i ndi ga Bamako. Bo kina nda i ŋo kirana Bamako nan sage. Wala an ŋo bito hilla ɲanano nan sage. Wala an ŋo bito sikki ɲanano nan sage. An ŋo kun bito hilli, kun bito sikki be ɲanano. Salawati su ga ni ɲino, kun salawati no sikkiri, aw gemme na salli a rakano hilli. Mais ke ta ginna nda i, ge kiɲa halle Bamako, nda décision wutu, an ŋo hiyo ɲana yere, aw bito naxati baka. Donc, non, an ga ro Bamako bane, a ɲa Bamako ke, an ta xa sallende honni xari. Fo ke an nan sage, an sagante xari. O keni hana ŋa. A hillandini, yani, an ga kiɲe noxu be. Donc, yaxare ga na ya maxano. Hari ginna nde ke yaxare, an ga nta yanqana yi. O be hari ginna nda yaxare ke, an ga ma ro ta yi. Donc, an ta xa sallende honni xari. An ga timandi. Masalan, tuwanke mugu tuwa, an ga ra Bamako. An ga ra kota bana ɲa nan sage, wala ma bito hilli, hibe ga nta bito naxati baka. Kun bito hilli, a ɲi ga n xawa, nan toxono, a ɲi ga n xawa sallende honni ya. Mais kina da yaxare ga wa maxano. Donc, ke ŋure na, an ki, an na an kara. An ta xa sallende honni xari. An ta xa sallende honni xari. Namu. Namu. Ke na ti, bo a ra sababu bane, a ke nda bana koni. Amma hillandi ke koni. Ke na ti, wa yaqta'u al-qasra niyatu iqamati arba'ati ayyamin. Bito naxati taxe, bito naxati taxe, bito naxati taxe ŋa niye. Ke ŋo sallinde hoyen kutuno. Sihahin, bito naxati sahante. Bi mawdi inti noxo noxo. An ŋo sallinde hoye noxo, nan ke noxo noxo, an da décision wutu an ŋo bito naxati ɲanano, ou bien hube ga n pun ke ŋa. Bino, bito naxati ke wori yani, tampille farran salle go salli no wucce be noxondi. Donc, an ke nta xa sallende honni no ŋa xari, fo ke an nan bugu no ye. Namu. Wa, yani, fa'idatun, a ti ke ni fayida yogo yi. Iqtida'ul musafiri bil muqimi. Tera na ɲaxiye bil muqimi ti taxanaŋa. Sere be wo terende noxondi. A ke ŋa na ya munda na i fardan salli do sere be wo taxe noxondi, sere be wo sallen timani. Namu. Ken ni masala hanaŋa. Masala hillani ni, wa bil aksi. A ro ken soxe, ken soxe ni xanŋayi. Iqtida'u li muqimi bil musafiri. Taxana nan salli do tera nan bate. Karsa na tere killen da, a na munda ni salle, o salle, a he salle be da worna de hundiya. Bo ange nta salle de huere. Ana ta mo salle no kenŋa. Donc, sahihun, a ti a su sahanden, la hala no ko ilu su sahanden. Donc, mais, terana ngoni na, ay ngomu na sallende honi. Ngorni salli do almami be, almami ke wati manna. Donc, o ta o geme. Mais jako yani terana ke an ga diga killen ŋa la. Jako yani an ŋa salle ke timanda bate. An ga ma ke ɲa su an sallen bononteni. An ga ma ke ɲa su an sallen bononteni. Namu. Ba o geme goni taxana nan salli do terana bate. Ke o sallende o na rakanu hilli. A ke ŋa na ke rakanu hilli, o salamu ŋa la. Bo ange nda xana, ange ŋallen guten do rakanu hilli, an gilli na tuka. Donc, ke ŋo geme. Mais a ti makruhu ɲa ni quoi. Lakinnahu yukrahu, mais makruhu ɲa ni. La hala no ko ilu su komante. On koni deni. Wa tata'akkadu li karahatu, mais makruhu na wo ŋo kotono, fi iqtida'il musafiri. Terana ɲaxiyeni بالمقيم, ki taxanaŋa. Donc, ken xa hana makruhu na wo nan kotonta, dinanta, taxana nan salli do terana bate. Terana nan salli do taxana bate, ken makruhu na wo nan kotonta, dinanta banege. Na sababu ɲa aga salli ra bate bane, a wi diga killen ŋa la. Jako yani, a ni diga killen ŋa la, a ga mi diga killen ŋa la su, a sallen bononteni. Donc, an ga na salle ke dehundi na ɲa rakanu hilli, ke ɲa baraji nan xoranta, dinanta, an nan ta nga sallini. Do taxana bate, pour que jamaya. Namu. A ti فإن اقتدى, mais terana ngoni gana ɲaxe, به, do taxana bate, لزمه اتباعه. Taxana ke batiye nda wajibi. Ke wure mani, taxana ke batiye nda a wajibi. A wajibi, a na salle ke timandi da bate. ولا إعادة عليه. Mais o ra koyi nandi, a gana salle ke timandi da bate, o ra koyi nandi makruhu ɲa ni. Mais ken di tawota, ولا إعادة عليه, hillande nda kama. Ke wure ni, ange, an salli ro sere bate, bo ange maxa xana na terende yeri. A kama ne na sallin timandi. Bo a ga ke ɲa rakanu hilli, an da an kallen continue ra bate. Donc, wa tila halle, nanti xari, an nan sage na salli na ɲa rakanu hilli, na sababu ɲa ke ɲa barajin xoreni. Ayi, ولا إعادة عليه, hillande nda kama. Namu. Ko kita وإن اقتدى المقيم به فكل على سنته. Kita taxana gana ɲaxe به do terana bate. فكل bane wo bane على سنته, ke ŋo i diga killen kama. على سنته wureni yere, bane wo bane wo i diga killen kama. Donc, terana ke arakanu bili na timme. An ke be wo sallen timani, an gilli na arakanu hilli tuwa. فيصلي المسافر فرضه. Terana ŋo i fardan sallini. فإذا سلم, a gana salamu ŋara, من ركعتين, arakanu hilliri. أتى المقيم, taxana ke wurni, بما ti hoyi, بقي من صلاته, ke nga toxo wa sallen ŋa. Donc, aw gilli ni sallen kuten timandi. Donc, babu ke o sikire, wa muduna Allah maxa, arna o gemundi sababanŋa. Inshallah. Terende, farsene sallallahu alayhi wasallam, ara ko ina di السفر قطعة من العذاب. Terenden kotoyen sababura. Terende na komi, huwani gara kutuba ga yaga ngatenga. Donc, déplacement, an pisu komande ŋo yilene. Donc, duwawu xerexeren dugono. An gane déplacé ne, na kun duwawunu xara. Allahu subhanahu wa ta'ala wo an tangana, an palle, yani, awan koren tangana an palle. Na ɲime tanga. Terinde ke noxondi, terinde n xororon xote, xoto, xoto, a gabe, gabe, gabe ni. Donc, kunun duwawunu wono. Aro xari, i wa xannu, masalan, an di ga noxo, an di ga haju yogo yi, haju ke ya ga bugu bane, an nan sage, ke ni dura mustahabu yi. Donc, yani, ke ni hikma yogo yi, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ke ɲa terinden di. An di ga na hami wa yi, hami ke ya ga bugu bane, an nan sage. An ga na toxono, donc ke himbe ga ya ga bure. Awa, Allah ga maka hanga. Aw sagen na ɲaxame xari. Donc ken sababura, Fare sallallahu alaihi wasallam a ra xanu terana an ga bugu haju be. Déplacer hibe xane maxa, a ya na bugu, an nan sage tawere. Naam. Inshallah, wa muduna Allah maxa, arno gemundi sababanga. Digame dehundi sababura, o wara humbenu koni, babunu kuri. O ti salli dehuye. Salli dehuye, yani sunnatun, sunna ni. Ken wureni mani, sartunu kunda timme. Salahana laga sara sanho. Gina ndayi, an ga ntarni salli do taxana bate, an bana worni salli, wala an ga ɲimane almaminga, an na dehundi, ke ɲa baraji nan xora dinanta, an na timandi. Donc, mais an ga na timandi, mungu sawura, wala ma hari mungu gahe, an sallin timandini, salli naxasinde he. Donc, mais nan toxo terinde noxoni, terinde be sallen ŋo dehunari. An ga na ke noxo wo noxo, yaxare ga na ya maxano, an ga ro ken debe ro raxenga bane, an taxa salle dehunne xari. Aro, an ga na ke noxo wo noxo, an ga mudana wuce ɲani, wuce be wo bito naxati baka, wala hibe mpungu kenga, an taxa salle dehunne xari. Amma ginda nda ya an ta bito naxati baka, bito banani misalini, ou bien bito hillani. Donc, toujours, an continuero salli dehuyenga. Continuero salli dehuyenga. Masalan, an bugu Mali. Donc, na li yanka, masalan, a toxo, Maroc yere misalinde, wala ma yanka Éthiopie, bon, an ga mundana dangira Asie. Bon, an go bito bane be ɲana yere, ou bien an go bito hilli be ɲana yere. Donc, toujours, an go ke su ɲana salli dehuyenga. Ma sama an ga diga kiyan kiyeranga. Kane wa munduna Allah maxa. Arno gemundi sababanga. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة كاملة مستغرقة لجميع صلوات المصلين عليه من الأزل إلى الأبد، وسلم عليه سلاما تاما عاما شاملا كذلك، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.